Borey kaŋ ne ngey wo WhatsApp GB ngey go ga goy da hinne no zama se a ga statut gorandi ngey wane cellulaire galerie ra, wala binde da bora na video dake nga wane WhatsApp statut boŋ, nga hin ka a gorandi nga wane galerie ra. Hala day wane hinne ma ga se ni go ga goy da WhatsApp, to hunkuna video kaŋ ni go ga guna, da ni guna ka ban hinne, ma koy ma WhatsApp GB din zumandi. I ma cabe ni se fondo kaŋ ni gana ka te ka ni wane statut kaŋ ni ga di WhatsApp boŋ, ka ni gorandi, kaŋ manci WhatsApp GB no go ni se, WhatsApp hanna day, kaŋ manci mo ni ga koy ka application kulu fo télécharger kaŋ se i ga ne WhatsApp Status Saver, kaŋ manci ba wo-din, kaŋ manci ni kuukandiyaŋ day, ir ma furo wane video ra, ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane wo te. Hala ba ir ma furo wane video ra, ir ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, ni go ga di places kaŋ cira, da ni mana naanu i se, ma naanu i se. Ni ma boro fina deeso din naanu, ni ma hantum commentaire ra hããyaŋ kaŋ go ni se. Kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, ir ma furo wane. Ok, masha Allah, sohõ mate no ni ga te ni ma ni wane statut gorandi kaŋ manci ni ma goy da WhatsApp GB, kaŋ manci ni ma goy da statut? Mate no ni ga te? Application wo day kaŋ ay bay kaŋ boro kulu cellulaire ra application wo gana gana hala day Android no, nga ti ifo? Xender no i ga goy da ka cabe araŋ se kaŋ mate kaŋ cine araŋ ga te ka WhatsApp statut gorandi. Hari sintina kay, sohõ ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma furo ni wane Xender ra ya-cine. Da ni furo ni wane Xender ra ya-cine, mate no ni ga te? I ma hin suuru hala a ma feeri. Ok, masha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, da ni furo ni wane Xender ra, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di daŋ ni se social media, social, social, neewo nangu kaŋ ni go ga di, ay ma daŋ araŋ se a ga alaama, nga ne neewo. Araŋ go ga di neewo nangu kaŋ i daŋ ni se social, ni ma ka, ni ma naanu a boŋ ya-cine. Za ni naanu a boŋ ya-cine, ni ma guna ne beene, ni ga di WhatsApp wo ga afficher ni se ne ya-cine beene ne haray. Mate kaŋ cine ni go ga di WhatsApp wo din, mate no ni ga te? Ni ma a naanu ya-cine. Za ni na a naanu ya-cine, mate no ni ga te? Ni ga di neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se ni ma connecter contact, neewo mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma ka ni ma a naanu ya-cine. Za ni na a naanu ya-cine, sohõ direct a ga konda ni ni wane WhatsApp wo ra ya-cine. Sohõ i ma hin suuru hala a ma. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, direct a kande ni wane WhatsApp wo ra ya-cine, ni ma koy ni wane statut do kulu kaŋ ni guna ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ ni wane statut ya-cine, da ni na i guna ka ban, statut kulu kaŋ ni guna, statut kulu kaŋ ni guna, sohõ mate no i ga te? Sohõ i ma ye banda, i ma ye ga ka i wane Xender ra. Araŋ di wala? Sohõ statut kulu kaŋ ni guna, i kulu kaŋ ni guna ne, statut kulu kaŋ go ni se kaŋ ni connecter da, ngey no ne ya-cine. Sohõ da ni ga ba ma i gorandi, mate no ni ga te? Ni go ga di flèche izo kaŋ ni go ga di, flèche izo kaŋ go ga guna ne ganda ya-cine neewo. Araŋ go ga di flèche izey neewo, neewo. Ngey ne, flèche izo wo, nga no ni ga naanu. Wo kulu kaŋ ni ga ba ma gorandi, mate no ni ga te? Ni ma ka ni ma naanu flèche izo boŋ ya-cine. Sohõ déjà wo-din wo hala a ga goro no. To, inshallah, mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te ne. Da ni ma video wo ne kaani, ni ma si ɲaŋ ma video partager ni wane ɲa fo se ne do, ma like, ma commenter, araŋ ma